লে, দেখ, হামার হিতা, ইলা কি কয় বুলে? ইলা বাচ্চা হুকালা। হ্যাঁ। ইলা ভগবানলা। অংশিয়া পাবনি। ইলা বাচ্চা বানাই খুনে কি করবা লাগে তা বাচ্চা বাচ্চা? অংশিয়া পাবনি। বাচ্চা হুকালা চড়াবা তাই ভগবানলা ইলা বানাল যাছে। হ্যাঁ। ইলা হুকা কয়, হ্যাঁ। ইলা সিনঠি কয়, সিনঠি। সিনঠি, আর উলা? আর ইলা ইলুয়া কয়, ইলুয়া। ইলুয়া? ইলুয়া। কুনা পাচে তা উলা ইলুয়া? ইলা তা ইলা বাড়ি তি রয়েছে ইলুয়ালা। হ্যাঁ। আজি হামার পাবনি। হ্যাঁ। আজি হামার হুকা বানাইনে চড়াইনে তো শান করে। শান করে কি হচে? বড় হুকা বানাইনে। হ্যাঁ। হামার হুকা খেলমু। হ্যাঁ, তবনে? তার বাদ? খেলিয়ে হুকা খেলিয়েনে তোর হামে আপনা সে বড় প্রকার সে ভক্তি দেনে, হামার সে আশীর্বাদ লিমো। হ্যাঁ। ওনে হামার হুকালা খেলাছি। আজি হামার পাবনি। হ্যাঁ। পাবনি ভাঙিয়েনে। হ্যাঁ। এনে হিদিন, এনে দিবা পড়েছে। এনে, এনে দুই দিছে। ঘরের দেবী দেবতালা ছে, ওরা কেরা হুকা লাগেছে তে।